Tam sim no ces peb tab tom ua zaub na, txhoov nqaij thiab yuav coj txhoov txhua qhov, tseem hau hau qaib na, tseem hau qaib, tseem nqaij tsis siav thiab, hau qaib siav li mam muab cov zaub los hau na. Qaib tam sim no nws twb muaj npau yuav siav thiab na cov phooj ywg na. Ces wb ua hauj lwm tiav tam sim no ces tab tom ntxuav ntim na, ntxuav ntim yuav mus tsuav nqaij na. Yuav ntxuav ntim tsuag tsuag, ib chim zaub mov siav ces ntau kawg nkaus li os. Ces yus noj tsis txog cov no ces yus muab qhwv cia na yom. Tam sim no ces tib thaum no yus txog yus yuav coj los noj ces yus mam thau los ntxuav na. Ntau tshaj plaws li os, kuv niam phauj thiab kuv niam hluas ntxuav xwb os. Thaum no wb twb hau qaib siav lawm, ces wb yuav tsuav qaib, yuav tsuav qaib yuav noj na, muab tsuav qhwv cia kom nws txias ib chim mam li zoo noj. Tsuav qaib tag ces kib nqaij na, kib nqaij thiab, kib nqaij tas ces tshuav lub pob txha na, lub pob txha cia, pob txha nws tsawg tau ntoo, nws tsis tau siav na, tsis tau tiav thiab na. Lub tab ntoo no na, lub tab ntoo siav pob txha ntawm no cov phooj ywg na. Tam sim no twb tsuav tau nqaij qaib tag lawm ces wb yuav muab coj los hau li no mam qab na. Muab hau thiab cov niag zaub tsw tsw qab no nws li mam ntxim qab na. Ntsia mas qab kawg nkaus li os cov phooj ywg. Yuav muab coj tiv taw xaiv xaiv tau ib qho na, ib chim li mam zoo noj. No yuav muab cov dib no phua na, muab cov dib phua thiab yuav coj mus tsau rau noj na. Hais tias hom no wb twb ua zaub mov tiav tas lawm ces phua dib xwb ces yuav coj mus noj lawm xwb na cov phooj ywg na. Hais tias leej twg ho nyob ze no ces ho tuaj nrog wb noj thiab os. Es ua li cas no, nej tseem pab cov tsoom thiab na, pab cov saib kuv thiab na. Thov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab os. Tseem tab tom daus zaub na, daus zaub tsis tau tiav, cia daus tiav li mam nqa mus saum lub tsev tshav li mam noj. Tias muaj ob lub tsev no, lub no yog peb lub tsev mov xwb, es coj mus tso ntawm lub tsev txais qhua li mam noj na. Kuv cov niam laus niam hluas tseem tab tom nrog kuv daus daus zaub na, daus daus zaub yuav coj mus tiav yuav noj na. Nws à? Nhưng mà như ông này không đủ hay sao ấy? Không được cái rồi. Không được tiền múc vào bát này không được. Qeb tsoom ua zog nyob, Bê lên dưới đấy luôn à? Qeb tsoom ua zog nyob, nws qeb tsoom ua zog no. Tam sim no ces wb tab tom npaj los noj na. Nej sawv daws los nrog peb noj hmo na. Tsis muaj dab tsi thiab, noj li no xwb os. Wb niam txiv wb nim npaj npaj ib hnub es npaj tau li no xwb. Hais tias leej twg ho nyob ze ze ntawm no no los ho tuaj nrog wb noj na. Npaj npaj ib hnub es npaj tau li no xwb, twb tsis muaj dab tsi, muaj nyuag zaub xwb tsis muaj nqaij li na. Nej leej twg ho nyob ze ces tuaj nrog wb noj na, lom zem na. Saum no muaj ib muaj plaub tsib tsum saum no na. Tseem tab tom tuaj tuaj, cov tib neeg lawv tseem tuaj tuaj na, tsis tau tuaj tag thiab na. Tam sim no ces txog lub caij muab tiav coj los ua rau cov me nyuam noj lawm na. Yuav coj los ua kev lom zem rau kuv tus me tub lawm na. Nej sawv daws ho los nrog peb noj tiav ua si thiab os. Ua nej tsaug ntau na, nej tseem pab txhawb nqa kuv thiab os. Twb tsis pum uas nyais pem na, nyais feej pem ne, feej nrhav. Cov nyuag noj pom lawm, cov nyuag tim poj qab npaim no. Hả? Cho nó qua đi, cho nó qua. Pauj, lawm pem na Pauj. Pauj, lawm pem na. Zaub no ib tsis pub lawv muab ko. Nào. Nào. Nào, chúng tôi này. Nào. Rồi. Rồi. Đi tới nào. Đi tới nào. Mua. Nyiaj ntxas hlais pab tus no na. Đây này nha. Bên đây nhà cô nhà này. Bye bye. Đây đây đây. Để đây này. Qhov tsoom no nyiam ua. Nhà cái mà đang cái mà nhà. Nam mình lớn nó quá rồi. Mình làm nào? Cái má hả? Cái được không rồi. Nó cái to nha, cái nó mà. Nó. Đi ngủ đi, áp cái gì? Npaum, koj npua muaj kev cai npua. Hais npaum, npaum. Muaj kev cai ne. Kuv tseem ua kuv li tub si ntawd. Ib thoom ne, tsis teb txawv zov soj los cus lawm. Koj yuav tiv xub tus haus lawm. Nyob zoo Rub, koj zoo nkauj thiab. Quay ở trên sóng. Ab tsi os, Koj saib mov diaj mov tauj, leej twg hu mov diaj leej twg hu mov tauj no. Maum na. Yog rau yab ntxuag peb ua. Kuv qhov video ces kuv tsuas kuaj txog txij no xwb nawb. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws nawb, thov nej ho mus pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau nawb. Mam sib ntsib dua.